تطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. Assalamu aleykum, hürmetkan yıqbı. Har sen fevralni vuza dünyel yedni miz huvacen yığ alğa vodun. Hayni senıd respublike mançika bağlıda xatta maraqkan tadbirbı, yığıncaqbı, curabacür haguybı ılğeç'u. G'iyna yişda mihman yazıçı, jurnalist, Rossiya Federatsiyayni Yazıçı soyuzuna üzvü Qurbanov Omaxan Zairna dix vorna. Qurban Omaxanov fevralni 11-çil 1970-esdi sen Rutul rayonni Ts'əxni xive yedike ıxha. 1987-esdi sen mang've Ts'əxin yıq'nekin maktab tamam au. 1988–1990-esdi senbışe eskere ıxha. 1995-esdi sen Dağıstan pedagoji universitetın filoloji fakultet tamam au. 2001-esdi senile 2008-esdi senilqame Taxo-Godiyin do haqqani institutna işçiniy ıxha. Mani senbışe yoq'ulle ilmi işbı otk'un. Hamani cad senbışe Qurban Omaxanove otk'uniyn xabarbı, mexhvar va şe'rbı har cura gazetbışe va jurnalbışe çappa higildğıl. 2019-esdi sen mang'un «Ts'əxbışin folklor» ts'ettiyn kitab qığeç'u. G'iyna Qurban Omaxanov ts'əxni mizel qığeç'eni «Nur» gazetna redaktor vorna. Qurban müəllim, xoş geldi ğu g'iyna studiyaqa. Ğu yişdime hambaşa əzizna mihman vorna. Yedni miz huvacesme ğu vukkekan iş zak'leb geeb yugba vats'a vomna. Yugda eyxhe yişda gaf yıqsımni g'iyniyni vaziyetke gibğıle. Sağ ol, Yusuf, g'iyna arse studiyeqa qort'uys. Assalamu aleykum, camaat. G'iyqa bıkırni dünyel yedaaşdi mizın yığ alğaas. Zı mani yığıka gırgın yedni mizel yuşenaan insanar, maktabe qədəqqən uşaxar, darsbı hele müəllimar, yedni mizel verilişbı ıkkekan jurnalistar, gazetbı oyk'ananbı, kitabbı oyk'anan insanar tabrik haa. Man yişin gırgıng'un sa bayram vodun, şi sa işa. Man yişin doyud vodun, yedni miz huvaciy. Yedni miz, vatan, yed. Manbı sa mə'nanan cuvabbı vodunbı. Nyas uvhee, miz deşdi cigee, miz devkanna insanıs, miz devkee, milletıd axvas deş. Agar Allahee vas mana miz huvee, mana miz huvaces vukkan. G'iyqa qidghın haasın şeni dünyel apk'ıyle qiyğa vasqa: hayna miz huvu. Nyaa ğu mana yuşen diy, nyaa yiğni yedni mizel yuşen diy? Mançiqa gora man xhebılle cuvab: yed, vatan, yedni miz, man sa mə'nakan cuvab vodunbı. G'iyniyn vaziyet yişdi yıqsımni. Hək'e man saccu şak'le ats'an, g'iyna gazet, jurnal, qiyğalekiy yedni mizelin verilişbı. Saccu mançika işbı kroki deş, nyas uvhee miz huvacesme medın işbıd ıkkes ıkkan. Manbı helbette ki maktabbışe, ali maktabbışe darsbı ıkkes ıkkan, telebaba hazır haas ıkkan. Mani sardan vaziyet nəxüb? Helbette, saccu zas miz vukkan, şas miz vukkan uvhuyka mançike miz huvaces dağamba vuxhes vukkan. Mançinime usulbı yaratmış haas ıkkan. Masalan, ts'eppa yedna miz huvacesnime qavuşen haas vukkan, yik'eqa abçes vukkan, har insanıqa aşq yik'e ixhes ıkkan mizelqa, manke miz axvasda. Qiyğalekine maktabe mana ılğevçes vukkan, ədatıybı ılğevçes vukkan maktabe. Qiyğalekine ali maktabbışe ılğevçes vukkan. Miz co nişine miz huvacena ki, miz huvacena ki otk'uni kitabbışe, qurmuş ini luğatbışe. Qiyğalekine insanar sacigee yeşemiş eebaxhayanq'a, manke rahatba huvaces vooxhe. Şaşte ts'əxbı cepike q'onaq qıxhayn millet vodun, Azerbaycanıl deb, Dağıstanıl vobunbı. Xəppananbı suvale köçmüş vuxha qabı mehnaqa, düzelqa, şaharbışeeqa abk'ın. Manab sa dağamiyvalla vomna. Mançiqa gora miz huvacesdime xatta işbı haas g'aces ıkkan. Miz huvacen insanısıd kumagbı heles ıkkan, işlemiş vuxhes mançil ooqa. İmkan yaratmış haas ıkkan. İmkan yaratmış haas ıkkan. G'iyna leke coyu eki şeyinde miz huvace şina Dağıstanın sa xalq vodun millet. G'iyniyni yığıl miz huvacen xatta taşkilatbı vod: Dağıstanın devlet universitet, Dağıstanın pedagoji universitet, ilimbışin markaz, mançe Муаллимашин дереже къалхымишан институт, институт педагогики Тахо-Годи. Шейин гьуважес суккан гьамани институтбише, ишлемишебхьи суккан, миз гьуважесдими, китаббу окӀанас ва яхуд словарьбу къурмишас. Къийна ма ишлемишебахьи нишин инсанар дешими. Хъигъа шаъли эйе не ашу, шокъа да маттин жад имкан мобун бермиш къам хьине не ашу. Гьиде Къурбан муаллим, хаппа мани сенбише университете телебаба гьазир аву. Хаппа, ишти миллетис акъы мамун кьылба, мамиши сай кьылни хадеш. Не мамы ишлемиш доки? Гыргыма гьар наса сурал абкӀын или менни ишбишил ишлемиш оки? Сагъ ол, ман суал гьубуэс, Юсуф. ЦӀетти ки вали ацӀан, цӀеттин ишин къабулав и мизека багълыды, миз ачмишука алфавит откънин къа 1990 сен, Дагъыстани педагогия кепцал сен бу креки де? Кепцал сен бу креки? Кепцал сен бу креки. Нишен шуба ачмишу цӀахни мизен. Манке цӀерин къабулав имуши телеба бока, зы ха, хъигъа къвесим, хебеэсти курсе хебеэсим поток йыгъын ха. Манке Гарун Халиловичи гьазирав иму мушубу. Санааткарар. Ну, ахре къаме нагьамлуха, са къвайри мамушим ишлемишебкайма, авхиму сурамиша гьапсуна, сурамиша къаткъас деха абкӀын, сурамиша менна санаата гидгъал. Са 5 сен аренче, са 10 сен отмишкайда хъигъа, Дагъыстани девлет университет ачмиши, 2006 сен, цӀеттин приём ха. Манке ректоре уван 5 сенна ши гьазира асму университете цӀахни мизен сини адабият сын санааткарар. 5 сен отмишкайда хъигъа, Азербайжанлеши къабуляв. Хъигъа ман къвай уван, ман потокуш алгъасын. Житада 10 сенна, йицӀукъа сенна университете набор ха саан телебабишин. Эс эхи ёкъ сали, хоцӀал телебашикъа йикын. Ман хоцӀал къулба дешум, санааткар къайик. ХоцӀал телеба хе халика. Анжах мамушти аре, югдах алада къадах къаму бухайму, югун биликкан, ацӀарил гьаваснаму бухайму. Анжах мат хаки мамуши хаппанаму ичеруха. Ичер нагьамлуки, къаткъме, адамис абкъме, мамуше адаме ез ана Урсиятылкъа йишемишке шанар ана. Самана сабабомна. Къвеста сабабу хана, жигал иш бигьди вой. Теже ба къапкъунни санааткарашес гьар жобу сабабу эйгьи, иш вукадеш. Иш вудеш. Масала биши. Хебеэста сабабу бухана, хиве гиви ардеш жаванар, абкъуни авай. Авай кьана меннагъа иш, мемна бадалав, мемна иша а. Манчха гора, шаца Россия Федерация президенти ге уфтана программа къабуляв, земский доктор, земский муаллим де. Манчха сыкъы докторар абкъуни моб, маши ишлемиш окем районе. Бес муаллимар ня мамме касиба, мамме муаллимар мамме авай кандишоб. Или саатбу деш, или мактаббу тумеки. Манчха не маму мани сурана гьукумату кумагели вотун ахир. Элбетте, мани сураке гьукуматке вотун, гыргъын гьукуматул хаши къалки ас ихес деш. Къийна учебный программа дони, къаткъин программабу. Мани программабишкасана, гыргъын анга, гыргъын мактаббиши, едни миз алгъагьас суккан. Элбетте, югба алгъайгьи мактабу додумур, едни миз алгъан, ишин телеба ишлемишебахем. Амма хаппанан жиги директораша ман жол халит, эйен саатбу мени дарсбишис къели. Гьели деш саатбу. Агар абкъуни ушахар мабу кырба мамушхат нагрузка бейде. Манчка сана маму табира ас вохем. Хъигъадашни къвеста дагъами валишта мана омна. Хиваши ушахар авху деш. Мактабу къылкъ, мактабе ушахар дешем де. Жамаат кочмишка аму жигьилер ахва деш, мактабу къарат. У инама анне гьанни мактабши, гьанни сен иште сувални магьални мактабши. Хьойре, йихьыйре ушах, 10 ушах, гъайры ушах. Ну, шу гьайни бушее ука де, бабайрди ука, йикьнекни мактаббишее. Зумани каре инами де ахвасын джига дешин, няъас ве йицӀасса де сынифее ушахар дешинбы, геллеси мактаббишее. Хурни сынифбишее кьоӀлле сыниф саджигее, саджи дарсбы, саджигее дарсбы икекаммы ши. Манва, элбетте ки, халкьна, гьиште, миллетна, гьам дахамийвалломна. Дора, гьиште, къабса мени суралхъа эгьес, мени йигъни творчествайхъа. Гъу гьам не ки журналист, не ки гьаваскар едни мизена. Гъу гьатта китаббы откӀун водун ахиреени сенбишее. Аса кесин кани, гьашти нишис, не ишлемиш ки бу. Водун не хылехъалин китаб, геед марахыкван поэзия, геле ки Сагъол, Юсуф, ман суал ве, сагъол. Йиздеджад гьаӀкӀее зы юшан гьаъас кӀылда къулайдане эгьи. Гьиште, нишеехъа, бирлиш илякан инсанаршис кӀылин маӀлумат йизде гьаӀкӀее зыджад гьелес. Зы ЦӀаӀхее хъаӀдхъы, едике ЦӀаӀхее ыхьа. Манче цӀетта мактаб тамыъийле хъийгъа зы ишлемишхьана колхозее, Дорадилее ишлемишхьа. Хъийгъа аркӀын эскереехъа. Эскерее кьоӀлле сенна гьаву, старшинайни къуллухее демобилизовать. Хъарыйле хъийгъа меер колхозее ишлемишхьа. Хъийгъа эчӀина Дагъыстанни педагогический университетни телебабы гьаӀзир гьаъани шуӀбеехъа, подотделение. Ман тамыъийле хъийгъалехъине зы, хьебэсти курсее Гьарун Халиловичее зас гьаъийн, уджее лекцибыний хъаӀдаӀхъхъаӀ, зы практикийн дарсбыний гьеле водун. Ман тамыъийле хъийгъа зы аркӀына хивеехъа. Хивее ёкьулле сенна ишлемишхьа, но йизын гьавас нишилхъа, мизелхъа ачмышхьайн, манчина сабаб къаб ворна профессор, гьиште, алим Гарун Халилович. Манкъука ши алакьа аваджиний, хъийгъа манкъвее хъортӀулна зы ишлемишхьес институт педагогикеехъа. Молюлле сенна Дагъыстан педагогийн элим ахтармыш гьаъани институтее, научно-исследовательский институт педагогики имени Тахо-Годи ишлемишхьа. Маа ишлемишехьенкъаӀ ши гьаӀзир гьыъиммы ёкьулле методикайн китабы гьаӀзир, цӀаӀхни мизекен, даха айни сынифбишисын. Хъийгъа чикибилейн ойкӀанан китабы, алимее откӀунуммы редактировать, зака сана редактировать гьаъа, онар кумаг гьыъийн, вас кӀеле водун, Камиль Шамхалов вухьаймы. Хъийгъа манче зы хъортӀулна нишеехъа. РаӀгьматлы Гьаджиайибее хъортӀулна ишлемишхьес газетеехъа. Сура ставкалхъа маа ишлемишехье гиргъыл. Мани сенджад зы хъортӀулна университетеехъа. Араски ишлемишехьенкъаӀ маа иш къурмуш. Гыргына иш йигъна вукканаб миз, вацӀес миз, чалышмиш ки маа мизека, гьиште, едни мизека йихсымы къабалы вукка. ОткӀуни китаб, гьиште, яшасы. Джо, гьиште, гъу геед китабыд ойкӀан. Йигъын китаббы геед марахыка инсанаршее хъаӀдаӀхъхъаӀ. Няъас ве маа уфтанын мехьвар, хабарбы, шечӀбы эгьи. ГьаӀкӀен ыхьайн гьадисебы гъу уфтанда нишее откӀун джамаатылхъа хьитхьас гьаӀзир гьаъа. Сагъол, Юсуф. Зы вале не эгьес, элимын китабы сабадуммы, сабадуммы адабиятын китабы. Адабиятын китабы, яни. Зы цӀеттийн йизын китаб ыхьайн, йизын хусуси китаб эгьес, ыхьайн джо цӀаӀхни мизени фольклорука багълыданан. Нишее ишлемишехьенкъаӀ цӀеттийнджад сен университетее ишлемиш. Ман гьаӀзир гьыъийн материал. Манке гьаӀзир гьыъы ман китаб кафедрее, нишни Дагъыстанни адабиятни кафедрее гьаӀзир гьыъы, манчина элимна хаӀрна ыхьана Гарун Халилович, шаваа рецензент Наби Гаджиевич манчис откӀун. ЦӀеттийн китаб йизын фольклорын хъайыккийн. Хъийгъалехъине маа ишлемишехьенчеле хъийгъалехъине зы медын китабы, джо, перевод, йишди мизелхъа сакӀалы, Аминат Абдулманаповайн китаб цӀетта сакӀалы, хъийгъа «Инсан» ва китабний водун. Маммы гыргынмы нишее гьаӀзир, институт педагогикее ишлемишехьенкъаӀ. Ну, элбетте, йизал къадын гьавас йизын адабиятылхъа ыхьа. Телебанани вахталджад зы шечӀбы ойкӀанаммыний. Амма гьагваммы деший закӀле. Зы хъинна сабу адеш зы шаир ыхьай, зы сыкӀыра, эгьес эгьи, агар, прозаик ворна. Хъийгъа ишлемишехьенкъаӀ зы хъайыккы, цӀеттийн йизын, кьоӀъэсын китаб йизын ыхьайн джурайн язы, инчехъа гьам джобы эчӀи йизын, шечӀбы эчӀи, гьам хабарбы эчӀи, гьам Повестьбы, эссе. Манчыле хъийгъад ман чарк илик ар гидгылын медын китаббы, хьейджин китаббы ишди аре сакӀал гьаъуйнбы водунбы: «Окружающий мир», «Гьихъий-аллан дюнье», манчыле хъийгъа ши антология къайыккыйн ши дагестанской постсоветской поэзии, миннат, Сулеймане къайыккы. Маъад цӀеттаба йишди шаирааршин шеърбы гядкку. Хъийгъа шавква саджигее, профессор Марина Аюбовна, манкъуква саджигее ши китаб одкӀун, цӀахни мизелин поговоркабый пословицабы урусни мизелхъа сакӀал гьаъыйн. Къурбан муаллим, догъру, ин суал догъру, иняатын зы вас гьелес. Хаттанан бише инсанарше эйгьи ки, водун, иняат аткӀни йыхъбишда миз аӀринче аястава. Саджу йыхъбишда джаб деш. Геллеси хурни миллетбишин Дагъыстанын. Гъу гьиджо эйгьес гьайманчини гьаӀкӀее? Йизын вод, гьаман зы йизда уӀмур быкырна къапсырна йизди мизеним. Ман джуваб, суалджад зас къабыхда къурудун, дагъамда къурудун. Зыме вейи, агар гьамани мизел юшан гьаъан инсанар авхуйхее, сахеир. Са одкӀунийн лугъат, китаб, одкӀунийн хъаӀдхъаӀн инсанар вухьейхее, мана мысаджаб аяс деш миз. Ман хаттаран каршаки аслы водун миз гьиваджи. Шахъаб, агар миз абкӀынийхее, йишда ватаныб аяста. ХаӀббанан Дагъыстанын мизар алмаша инде, цӀетта аясынбы хурун мизарда: ахбишданий, агъулбишданий, ая рутулбишданий. Гьаман манбыджад деш аяс, гьаман чихъад къийна хъвеяс тигъил шен сабут аяс, агар мана мад къайыккы. Къийна имканбы гьелес ка мани хьинни мизаршисыд артмиш ихьес, мани мизел китаббы къайыккас кумаг гьаъас. Къийна тӀезе программабы хъевчу, тӀезелдан китаббы окӀанас. Бу алацан дагъайни сынифбишин китаббы шахъад быкырда одкӀунийнбы водунбы. Амма тӀезе тӀалаббишиква сана, госстандартбишди, манбы уйгъунда хъоо деш. Уйгъунда быкырда деш чухас. Манбы чини къайдалхъа аччесынбы. Сонра йишди депутатеейр, йишди Фикрет Раджабовее, рутулбишди депутатеейр Давуд Амаевичеейр, овой, ман суал гьаӀллы гьаъуйн водун. Гьайни дерейс, валлагь, комиссия китаббишин къурмиш гьаъы. Манчыл оо ишлемишивхьесынбы. Ну, гьелбетте, китаббы къайыккый мана геб югна иш вобна, нейсеве мактаббишее китаббы ихьесынбы. Маъаллимааршиле шакӀле къийхье хавай гьаъапкни каринкъа, эйвалла, китаббы дешва, ушахааршис дарсбы гьелес дагъамийвалла. Февральна ваз гьамыб, Къурбан муаллим, йыгъниме геб югна ваз вобна, гъу едике ихьайн йыгъ водун. Гьайни сен гъу йыгъын юбилей къейд гьаъу, иджаза гьеле гьам йизди дойле, гьам йишди редакцияни дойле, гьам джамаъатни дойле гъу йикӀенче тебрик гьаъас. Вас джанна сагъвалла, угъурбы арзу гьаъа водун. Сагъол, Юсуф, сагъол тебрикыс. Гьелбетте, 50 сен быкырхьа, зы инемее адес асашты 50 сен ихьайхьинне. Сура уӀмуреле оӀтмишивхьана. Охале илгъевчӀуна вуйе уӀмур. Шадхьесдамы дишее, пушманхьесдамы, ацӀа деш. Ну, Аллагьее гьамамен уӀмур гьувуйс, къийнийн йолхъамее 50 ешивуйс. Сагъол, вал зы разира ворна. Иншаллагь, манчыле хъийгъар чалышмишхьесда халкъни доюл ешемиш ихьес, йишди мизни, адабиятни гьаӀкӀее марахламишхьес. Къурбан муаллим, вахт аляабтӀы арыйхъа гора чох сагъол, нейсеве, саджу сабырлийква ши гыргын водун мисалабы едын миз гьуваджесдиме гьаӀл гьаъас саагъас деш. Манчыс садыба-санаб ишлемишивхьес ыккан, шинаб, Гьунар Авхуймишееб, шавухъад кумаг гьелесын имканбы, миз гьуваджесдиме, китаббы къайыккасдиме имканбы гьелес ыккан. Умуд водун, гележагъыл меб ши гёрюшмишивхьесынбы, мед манис гьардан водун дагъамийваллабы, мисалабы араьйлхъа алятӀасме, манчини гьаӀкӀее гаф гьаъасва. Вас чох сагъол арыйхъа гора. Сагъол къортӀулыйс. Зы иняа йизди дойле гыргыни йишди миллетыс югун арзубы арзуламиш гьаъа, югун гьелен. Гьелбетте, шинаб чалышмишивхьесынбы миз гьуваджес, йишди джамаъатна къайгъы гьаъас, гьам кумаг. Гьелбетте, час кумаг гьаъан инсанар миз гьуваджес вухьее, ман гьалет югда ихьес. Гыргынкъус сагъол, гьамиша югваллис студия къаблес къысмат. Чох сагъол. Югун хабарбышина. ГьуӀрматкан йыхъбы, къийнийни йишда мигьман доюкана язычы, журналист, Россия Федерациясы язычыйааршини Союзна уьзвю Омаханов Къурбан Загьирна дихнийе. Саламатба ахве.